Ngapo, Bah, ngumpuli kami lagi? Bagi waris? Pikiran kamu ni, utak kamu ni waris tu lah. Bapak masih idup ngomong ke waris, bapak masih idup ngomong ke waris. Lah dienjuk galo masih bae. Iyolah, Bah, duit kemarin lah habis galo. Salah kamu. Abah ni sebenernyo nak ngomong. Abah ni prihatin, kesian dengan siapo? Abang kamu si Amir tu. Ngapo, Bah, memang? Biarlah dio tu cak itu. Iyo, Bah. Dak kolu jugo kadang-kadang nyingoknyo. Cuman Abah ni mano? Nyingok dio ni kelakuan masih dak benar. Masih nak melok rombongan ngetrek-ngetrek ini, ngical-ngical ke sano ke sini, ke sano ke sini. Abah ni takut. Kagek melok-melok gawe mak itu, laju kagek melok-melok gawe wong dak benar. Ngisap-ngisap bir, minum-minum ganja itu nah. Tebalik, Bah. Apo dio tebalik? Ih, apo tadi ngomong tebalik? Ngisap bir, minum ganja tadi? Iyo. Sudah-sudahlah, samo bae mabok galo itu tu. Lah, tahu kau ni sih. Aku nyingok. Dari mano kau tahu? Nyingok di TV kan. Oh. Oh, itu bae nak kamu permasalah ke. Takutnyo nah, Abah ni. Abah tu pengen sebenarnyo nak beli ke dio rumah, nak beli ke dio perabotan dari Kifazu Sofa, Icon Store yang ado di Skip itu. Cuman kelakuan dio ni, mak mano lah kiro-kiro uji kamu? Talak lah, Bah, masih bujangan jugo dio. Katek resiko. Itulah yang aku permasalahkan ni. Bukan masalah bujangannyo. Aku kepengen dio tu bekeluargo, punyo bini, punyo anak. Jadi aku pacak punyo cucung. Kalu dio ngajak calon be dio ke sini, ngenal ke dengan Abah, langsung ku penuhi galo kendak dio. Hoi, Hat. Apo gawe kau? Mungkar mobil, Bang. Wah, lah lamo? Lah lamo, Bang. Dari tadi? Belum tebuka? Belum. Cak mobil abah aku ni, Hat. Iyo, maaf, Bang. Ah, dak apo-apo. Ado yang lebih penting dari mobil ini, Hat. Apo itu, Bang? Jadi, cak ini. Aku tadi tu nenger abahku ngomong. Mir, kalu Amir itu bebini, idupnyo bener, aku kasih warisan banyak. Wih, mantap, Bang Bayu. Nah, itu masalahnyo, Hat. Caro kando kau ni. Mudah meduan dengan betino, Hat. Hai, kamu ndak berubah-ubah. Anu, ado lokak, eh? Channel kau ni banyak, galak keluar malem terus. Oh, pas nian, Bang. Semalam aku lagi dugem ketemu tino, Bang. Gemuk lipuk. Wow, balik ke mano? Balik daerah yang galak membosankan, Bang. Apo tu? Sematang Boring. Berarti deket dengan tempat yang galak ketagihan. Di mano, Bang? Sakau Lama. Oh, itu jugo, Bang. Deket dengan daerah simpang banyak cowok-cowok belagak, Bang. Apo tu? Simpang Cogan. Serahlah. Dio nak balik ke mano, ade. Yang penting jangan ke daerah yang galak ngajak pegi. Ke mano tu, Bang? Peh Laju. Oh, Peh Laju. Dekat itu, Bang, dengan, apo? Dengan daerah yang galak pesta-pesta, Bang. Apo tu? Kerto Party. Cakep. Ya sudah, kita cari cewek deh. Iya, iya. Nak ke mano, Kak? Ari panas bedengkang ini, Kak. Pokoknyo kau diem bae deh. Asak kau ditanyoi abahku, omong ke bae, kito sudah belinjangan 7 tahun. 7 tahun? Tapi backstreet, ye? Pokoknyo lemak tenang bae kau tu, ye? Assalamualaikum. Salam. Ah, Bah. Sini. Bah. Iyo, kau ni cengengesan masuk. Iyo. Eh, dah, main ni bae lah. Eh, dah. Bah, ini nah, Bah. Calon mantu Abah. Dek, Abah kakak. Oh, ini calon bini kau? Iyo, Bah. Iyo, Bah. Wah, besak, gemuk, lipuk. Bakal ngenjuk Abah 11 cucung gini badannyo. 12, Kakak. Nah, 12 ye. Siapo namo? Susi, Bah. Balik ke mano? Balik Sematang Borang. Sematang Borang. Iyo, Bah. Begawe Susi? Begawe, Bah. Apo dio gawenyo? Kadang ngocek gelam. Kalu gawean utamanyo jago konter boba. Oh, nyago konter boba. Iyo, Bah. Yang minuman-minuman itu ye? Iyo, Bah. Aku jagonyo itu, Bah. Bukan. Kau tu galak nian apo dengan Amir? Galak nian, Bah. Aku kak ni dijanji ke Kak Amir kak ni rumah 4 kali 5, mobil sikok. Nah, yang paling penting tu aku kak ni nak dibeli ke perabot rumah tangga dari Kifazu Sofa, Bah. Pengen nian aku, Bah, Kifazu Sofa itu, Bah. Soalnyo aku kak nengo itu tu bagus nian, Bah. Murah meriah. Pilihannyo banyak nian, Bah. Jadi aku tu pengen nian, Bah. Mangke aku galak, Bah. Kalu kau kagek nyesal, made kau galak dengan Amir ini. Muko lagi nyerugau mak itu. Brutu mak itu. Walaupun si buruk rupa cak ini, Bah, tapi banyak duit katonyo, Bah. Pacak beli ke aku perabotan Kifazu Sofa, Bah. Jadi mak ini, Susi, aku njuk tahu lagi, ye. Iyo, Bah. Daripado kagek kau terjadi apo-apo setelah menikah dengan si Amir ini. Lemak dak lemak gino. Hidup kau bakalan saro, bukan aku mendahului kuasa Tuhan. Kalu sifat Amir ini idak berubah. Kau tahu dewek gawe dio nak ngetrek, kumpul-kumpul dak bener, malak-malak mobil. Nah, jadi, maksud aku mak ini, daripado kau kawin dengan si Amir, kau pikir-pikirlah dulu. Kau tu cuman alasannyo karno Amir menjanjikan rumah samo perabotan dari Kifazu Sofa. Iyo, Bah. Daripado kau mak itu, men kau kepengen perabotan dari Kifazu Sofa, kau begawe bae di Kifazu Sofa. Nian, Bah. Nah, lagi buka lowongan. Terus kalu sano barang-barang pacak kredit. Kau begawe potong gaji lagi biso. Daripado kau kawin dengan Amir dak jelas mak ini. Bukan Abah dak setuju, kecuali Amir berubah. Bah, makasih, Bah. Men cak itu aku dak jadi bae, Bah, aku nak nyiap ke lamaran gawean, Bah. Ya, ya. Dek. Oh ya, apo ni? Anu aku lah nyari bini, dah ado. Dek.